नमस्ते जी। अस महामृत्युंजय मंत्र गी समझने दी कोशिश करा ने, करें, शैल लग्गा करदा। मंत्र ही बड़ा, बहुत अच्छा ऐ। ऐसा मंत्र ऐ जिस मंत्र दे नाल साढ़ा बड़ा कल्याण होना। जे असें समझी लेआ, जे असें उस मंत्र दे रहस्य गी जानियै ओह्दे उप्पर चले, छड़ा सुनना काफी निं होंदा। सुनने दे बाद उसी आखदे न समझना। समझना, मनन करना, फिर सोचना उसी, एह् गल्ल जेह्ड़ी असें सुनी ऐ, जेह्ड़ी समझी ऐ, एह् ठीक ऐ? उसी आखदे मनन। फिर मनन करियै फिर अपने जीवन दे बिच लेआना, आचरण च लेआना। अगर असें करी सके ते फिर ओह्दा असर होंदा, पूरा असर होंदा। ते जे असें सिर्फ सुनियै, इक कन्नै सुने, दूए कन्नै कड्ढी दित्ता, आम ते इʼयै ऐ ना, ईश्वर ने दो कन्न सानूं दित्ते दे, तो लोक सोचदे शायद इʼयै कम्म ऐ, इक पासै सुनेआ, दूए पासै कड्ढी ओड़ेआ। नेईं, सुनियै असें अंदर रक्खना और अंदर फिर सोचना, भई आया जो सुनेआ ओह् केह् ऐ? ठीक बी ऐ कि नेईं? अपना, क्योंकि तुहानूं दमाग सारें गी थ्होए दा, ठीक बी ऐ कि नेईं? अगर ठीक लगदा, फिर अपने जीवन च उसी ढालना। एह् गल्ल आई। अस कल दिक्खा करदे हे, ईश्वर दा पैह्ला, इस मंत्र दा इक पैह्ले हिस्से दे बिच अस लेआ करदे हे, त्र्यंबकम। ईश्वर गी याद कीता, तिन्ने कालें दे बिच तूं, ते तूं कुʼन ऐ? उसी एह् याद कीता भई तिन्ने लोकें दा तूं मालक ऐ। ते ओह्, फ्ही असें उसी एह् गल्ल आखी ती भई तूं गै ते सृष्टि बनाई, तूं गै चला करना, तूं गै एह्दा प्रलय करनी ऐ, खत्म बी तूं गै करना, तूं जानना। पैह्ला हिस्सा बी जानना, दरम्यानी बी जानना, अखीरी बी जानना। एह् समझेआ कल। अच्छा, फिर असें ओह्दी उपासना करनी चाहिदी कि ओह्दी गल्ल गी पूरा दिक्खियै सेही भई केह् ऐ, शक्ति केह् ऐ ओह्? ते असें इस नतीजे पर पुज्जे कि ओह् ते बड़ी बड्डी शक्ति ऐ, महाराज। शक्ति ओह् ऐ सच्चिदानंद स्वरूप, निराकार, सर्वशक्तिमान, न्यायकारी। फिर असीं रुकी गे हे कल। ओह् दयालु बी ऐ। दिक्खो, दयालु कियां ऐ, पैह्ले थोह्ड़ा जेहा सोची लैओ। दिक्खो, सानूं हवा मिलदी, सवेरे असीं उट्ठने ना जिसलै, वाह, क्या बधिया हवा होंदी ऐ, आक्सीजन नाल भरोई दी। सवेरे दे पैह्र ईश्वर इʼयै कम्म करदा। सारी गंदगी ओह्दी दूर करी दिंदा, हवा चों कड्ढी दिंदा, हवा साफ करी दिंदा। अच्छा, ओह् जेह्ड़ी साफ करियै हवा दित्ती ते कुसी दिंदा ओह्? उʼनें दिंदा भई जेह्ड़े ओह्दी उपासना करदे न, जेह्ड़े ओह्दी गल्लां मनदे न? नेईं, नेईं, ऐसी गल्ल नेईं। ओह् दयालु ऐ, सारें गी दिंदा। उसी पता, हवा दे बगैर एह् जींदे निं रेही सकदे मेरे बच्चे। हून माड़ा कम्म कीते दे न, हून चंगे कम्म कीते दे न, ओह् भगवान गी कदें याद बी करदा कि नेईं करदा, ओह् कदें भगवान दा धन्यवाद बी करदा कि नेईं करदा, ओह् भगवान गी मनदा कि नेईं मनदा, सारें गी हवा देनी, उʼऐ देनी हवा, सारें बधिया बधिया हवा देनी, आक्सीजन दे नाल भरोई दी देनी। और किन्ना दया देखो, दयावान किन्ना ऐ। हस्पताल दे बिच जाओ, गैस दा सिलेंडर, 800 जां 1000 दे करीब करीब ऐ। ओह् कुछ घैंटे चलदा, मुक्की जंदा। ओह् मुफ्त दिंदा। ईश्वर सारें गी दिंदा, मुफ्त दिंदा। जेह्ड़ा उसी मनदा, उसी बी दिंदा, जेह्ड़ा ओह् नेईं मनदा, उसी बी दिंदा। दिंदा निं? एह् ते असीं समझी सकने। अच्छा, अग्गें चल। धुप्प दिंदा, सूरज दी रोशनी दिंदा। एह् ते निं होंदा भई, "एह्, महाराज, चंगा, मिगी पसंद निं ऐ आदमी, एह्दे घर निं देनी में रोशनी।" नेईं, "एह्दे घर निं गर्मी देनी।" नेईं, सारें गी देनी, हर जगह पजानी। पानी चाहिदा, पानी बगैर आदमी किन्ने चिर जी सकदा? पानी चाहिदा, पानी बी बगैर मेह्नत तो, बगैर मुल्ल तो थ्होंदा। जेह्ड़ी चीज ज्यादा जरूरी ऐ साढ़े जीने आस्तै, ओह्दे लेई कोई मुल्ल ही निं, कोई रुकावट ही निं, थ्होआ, सारें गी देआ। जेह्ड़ी घट्ट जरूरी ऐ, ओह्दे लेई आखे, करो मेह्नत। हून इक आदमी सोना कट्ठा करदा, ओह् आखदा, "में गैह्ने बनाई लैन्ना मते।" उसी थोह्ड़ी मेह्नत करनी पौनी, उसी पैसा कमाने पौना। लेकिन जेह्ड़ी चीजें दी सख्त जरूरत ऐ, जिसदे बगैर ओह् रेही निं सकदा, रोटी बगैर निं रेही सकदा, सब कुछ मिलदा, कंद मूल ते आई ना, फल ते लग्गे दे ना। एह् जिन्नी बी सब्जियां न, ओह् ईश्वर दियां उगाई दियां। जिन्ने असीं फल खन्ने आं, ईश्वर दे बनाए दे। जिन्ने असीं दाने खन्ने आं, अनाज खन्ने आं, ईश्वर दा ही ते बनाए दा, सारा बनांदा, सारें दिंदा। ओह्दे आस्तै कोई बंदश नेईं कि एह् आदमी धोखेबाज ऐ, इसी नेईं दिंदे। ना, ऐसे नेईं, सारें गी देनी। सो इस वास्तै ईश्वर केह् होआ? ईश्वर दयालु ऐ, ओह् दया करदा, सारें पर दया करदा। अस ओह्दी गल्ल मन्नियै जां ना मन्नियै, ओह् दया अपनी बिल्कुल निं छड्डदा। फिर ईश्वर दा अगला गुण जेह्ड़ा अस उपासना करा करने आं, ईश्वर अजन्मा ऐ। देखो, सृष्टि बनाने आह्ला ओह् ऐ, ते अगर ओह् बाद च जम्मना ते बनानी किʼयां? ओह् अजन्मा ऐ, ओह्दा जन्म निं होंदा, म्हेशा होंदा, ओह् रौंह्दा ऐ। तो उसी अजन्मा आखेआ जंदा। और देखो, ईश्वर ऐ ते सृष्टि बनी, ईश्वर ऐ ते सृष्टि चला करदी, ईश्वर ऐ ते प्रलय होनी, ईश्वर ऐ ते सानूं सारें गी पालना, सारा पालना बी ओह्दा, सारा कम्म उन्न करना। सो ईश्वर म्हेशा ही रेहा। इक दिन बी अगर छुट्टी करियै ईश्वर नेईं होए, ते ओह् दुनिया चली निं सकदी, सकिंट निं चली सकदी, ते दिन दी ते गल्ल ही निं। सो ओह् अजन्मा ही ऐ। अगर ओह् जन्म लैना ते फिर मरना बी जरूरी होई गेआ, क्योंकि जेह्ड़ी चीज जन्मदी ऐ, ओह् मरदी बी ऐ, ओह्दा मरण बी होग। ईश्वर ना जन्म सकदा, ना मरी सकदा, क्योंकि मरना निं, इस वास्तै जन्म तो होई निं सकदा ना। फिर उसी ईश्वर केह् ऐ, अनंत ऐ। ईश्वर दा बी इक गुण होर आई, अनंत, ओह्दा कोई अंत बी नेईं ऐ। देखो, अज्ज तों 1000 साल पैह्ले बी ईश्वर ऐ हा, इʼयां हा, इʼयै जेहा ते अज्ज बी ऐ। 10,000 साल पैह्ले बी ईश्वर ऐ हा, इʼयां। राम दे टाइम, 10 लक्ख साल दी गल्ल करने अस, रामायण युग, तो 10 लक्ख साल पैह्ले बी ईश्वर ऐ, इʼयै जेहा, बिल्कुल इʼयां। इसी अनादि बी आखदे। मतलब शुरू बी इʼयां ते अखीर बी इʼयां। अज्ज तों 10,000 साल बाद बी इʼयै जेहा रौह्ना, प्रलय तकर बी इʼयां रौह्ना, प्रलय बिच बी इʼयां रौह्ना। देखो, ओह्दे असें समझने दी कोशश करियै अगर, ते केह् ऐ? सृष्टि दी उम्र जेह्ड़ी, सारी उम्र जेह्ड़ी ऐ ना, ओह् ऐ 4 अरब 32 करोड़ साल। एह् सृष्टि जेह्ड़ी अज्ज दी सृष्टि ऐ चला करदी, इस वक्त हल्ले कुल 1 अरब ते 94 करोड़ साल होई गेई उम्र। हल्ले 2 अरब ते 6 करोड़ साल हल्ले होर चलनी ऐ एह् सृष्टि, जेह्ड़ी इस वक्त दी सृष्टि ऐ। और फिर ओह्दे बाद प्रलय होनी। एह् गल्ल सोचनी भई महाराज दुनिया खत्म होई जानी ऐ, लोक आखदे न बड़े, केई लोक नासमझी कारण एह् गल्ल आखदे न भई महाराज प्रलय आई जानी, प्रलय होने आह्ली, बस हो गई प्रलय। नेईं, कुछ निं, प्रलय कोई निं करनी ईश्वर ने। ईश्वर दा सृष्टि दा इक निजाम ऐ, ईश्वर ने जेह्ड़ा बनाए दा, ओह् तभी, ताइयें ते उसी आखदे न अनंत, ताइयें ते उसी अनादि आखदे न। उन्न बनाए दा और ओह्दा पक्का-पक्का एह् ऐ, इक असूल ऐ। जेह्ड़ा गल्ल आखी दित्ती ओह् करनी, जेह्ड़ी सोची लेदी होई, उʼऐ होई। तो केह् ऐ? 4 अरब 32 करोड़ साल दी एह् सृष्टि, फिर एह् होनी प्रलय। अच्छा, एह् प्रलय दा बी इन्ना टाइम, प्रलय बी ईश्वर करदा 4 अरब 32 करोड़ साल। टोटल जेह्ड़ा ना, एह्दा चक्कर जेह्ड़ा ना, ओह् ऐ 8 अरब 64 करोड़ साल दा सृष्टि दा। और ईश्वर इस सारे पीरियड दे बिच ईश्वर रेहा, ईश्वर ओही ऐ, इक्को ही ऐ। इस वास्तै उसी अनादि बी आखदे, उसी अनंत बी आखदे। एह् बी ईश्वर दा आई गेआ। फिर ईश्वर दा जेह्ड़ा अगला गुण ऐ, ओह् ते कमाल ऐ। उसी आखेआ जंदा अनुपम ऐ। ओह्दा कोई मुकाबला निं करी सकदा। ओह्दे नाल दूआ कोई कंपटीशन च निं आई सकदा। दो निं होंदे ईश्वर महाराज। अगर दो होंदे ते दो सूर्य बने दे होंदे। जिसलै दुनिया बनी ही, जिस वक्त लोकें ने दुनिया गी जानेआ, उस इक्को गै ना भई इक ईश्वर ऐ। एह् बाद दे बिच एह् दुकानां जिसलै बनियां, नमें-नमें सारें बनाई ते अपने-अपने मर्जी नाल दुकानां चलाई लेइयां। लेकिन ज्ञान दी गल्ल ते इʼयै ऐ ना कि ईश्वर इक्को ही ऐ, अजन्मा ऐ, और ओह् फिर अनुपम ऐ। ओह्दा कोई मुकाबला निं कीता जाई सकदा, क्योंकि ओह्दे जेह्ड़े गुण न, दूए कुसै च होई निं सकदे। उसी अनुपम बी आखदे, फिर सर्वाधार बी उसी आखदे। साढ़ा सारें दा आधार अगर कोई ऐ, जिन्ने बी अस इत्थै दुनिया च इस वक्त हैन, जां जेह्ड़े पैह्ले हे जां जेह्ड़े अग्गें होङन, उंʼदा आधार केह् ऐ? ईश्वर। ईश्वर ने उʼनेंगी जन्म दित्ता, ईश्वर ने उʼनेंगी परिवार दित्ते, ईश्वर ने उʼनेंगी हत्थ पैर दित्ते, शरीर दित्ता, सारा ईश्वर। ईश्वर ने उʼनेंगी उंʼदी किस्मत दित्ती। एह् गेआ, इस गल्ल गी असें त्रोइयै देगे बाद दे बिच, लेकिन एह् गल्ल समझने आस्तै भई साढ़ा सारें दा आधार जेह्ड़ा ऐ ना, ओह् ईश्वर ही। फिर ओह् सर्वव्यापक, सब जगह। एह् असें ईश्वर दी उपासना करा करने, ईश्वर दे गुणें गी जाना करने इस वक्त, त्र्यंबकम दे गुणें गी जाना करने। ते ओह्दे बिच केह् आई गेआ भई ओह् सर्वव्यापक, कण कण दे बिच समाए दा, रोम रोम दे बिच बैठे दा, कोई जगह ऐसी नहीं जित्थै ओह् नहीं ऐ, ओह्दी व्यापकता। फिर ओह् सर्व अंतर्यामी, मजेदार गल्ल ते ईश्वर दे गुण इक एह् बी ऐ कि ओह् सारें गी जानदा ऐ। मेरे मन दे बिच केह् ऐ, ओह् बी जानदा। में सोचा केह् करना, ओह् बी जानदा। में करा केह् करना, ओह् बी जानदा। में केह् करगा कल, उसी ईश्वर गी ओह् बी पता ही। सो उसी आखदे न सर्व अंतर्यामी। ओह्दे कोल छपाली नहीं जाई सकदी गल्ल। उसी सर्वेश्वर बी आखदे। फिर दिक्खो, अजर ऐ ओह्, ओह् बुड्ढा नहीं होंदा। एह् नहीं भई पिछले, जिसलै साढ़े दादा होंदे हे इत्थै, ते साढ़े दादे दे टाइम ओह् जवान हा, हून ओह् बुड्ढा होई गेआ। नहीं, ऐसी गल्ल नहीं। ईश्वर अजर, बिल्कुल ओह् कोई इक चीज ऐ, क्योंकि ओह् निराकार ऐ ना, ओह् अजर ऐ। फिर अमर ऐ। अज्ज तो 2 करोड़ साल बाद भी देखगे तां भी उʼऐ जे। ईश्वर ने बिल्कुल उʼऐ रौह्ना। फिर नित्य, ओह् कोई कदें ऐसा नहीं होना, भई इक मिनट भी ऐसा नहीं आना, इक सकिंट भी ऐसा नहीं दुनिया च आंदा भई ईश्वर नहीं होना। ऐसे गल्ल, ईश्वर ने फिर भी होना। फिर सब तो जेह्ड़ी मिगी इक बहुत अच्छा गुण जेह्ड़ा मैं ईश्वर दा समझने दी कोशिश करदा रौह्ना, ओह् ऐ कि ईश्वर पवित्र ऐ, कोई विकार नहीं ओह्दे च, कोई विकार दे बिच नहीं ऐ, इन्ना पवित्र ऐ ओह् ईश्वर। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार ऐ ईश्वर दे बिच? कोई आखी सकदा? ना, ईश्वर ने कोई नहीं करना, बिल्कुल इक्को तरीके नाल चला करदा। ओह् कोई दी चुगली करदा ईश्वर, कोई दी निंदा करदा ईश्वर, कोई नाल ज्यादती करदा है, कोई गी धोखा दिंदा है? नहीं, ऐसा नहीं हो सकदा। इस वास्ते ओह् पवित्र ऐ। तो सृष्टिकर्ता ते है ही है, ओह् असें समझेआ, ओह् भी ओह्दा बड़ा भारी गुण ऐ। फिर पालदा भी ओह् ऐ, संघार भी करदा ऐ, कर्म फल भी दिंदा। कोई इक ऐसा कर्म नहीं ओह्दी अक्खें चों गुजरी जाए, ते नहीं, ओह् भुल्ली जाए। जो असें कर्म करने, ओह्दा फल सानूं मिलना ही मिलना। एह् बी कर्म फल दाता उसी आखेआ जंदा इस वास्ते। और ओह्दे च जेह्ड़ा इक होर गुण जेह्ड़ा बड़ा भारी ईश्वर दी उपासना करदे होई असें दिक्खने आं, ओह् केह् ऐ? भई वेद दा ज्ञान बी ईश्वर ही दिंदा। एह् जिस वेद मंत्र दी गल्ल अस करा करने आं, "त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्।" केह् ऐ? इस मंत्र दी जेह्ड़ी असें उपासना करा करने आं, ईश्वर दी उपासना करा करने आं इस मंत्र दे जरिए, तो असें एह् जानने दी कोशिश कीती भई ईश्वर ऐ केह् ऐ। एह् उस हल्ले कर असें उसी दिक्खेआ। हून असें एह्दे बाद अग्गें जाना ऐ, ईश्वर दी स्तुति करनी। पैह्लें असें ओह्दी उपासना कीती, ओह्दे कोल बैठे, उसी जानने दी कोशिश कीती। हून असें ओह्दी स्तुति करनी ऐ। इस मंत्र दे बिच यजामहे, यजन करना ओह्दा। ते ओह् अज्ज दा समें शायद होई गेआ, ते अस इस गल्ल गी कल लैगे, इस पर चर्चा करगे। तुहानू जरूर मेरी गल्ल दा सुनने दा कुछ फायदा होया होग, अग्गें बी होग, ते मैं बहुत बहुत धन्यवाद करना तुसें मेरी गल्ल सुनी। ओम् शान्ति।